منگلا ڈیم نا پانی بڑی تیزی نال اپر چڑھی رہیا آ۔ اتھا عوام نیاں لگیاں ہویاں دوڑاں۔ اور موٹرسائیکلاں پر وی لگیاں ہویاں، ٹریکٹراں پر وی لگیاں ہویاں، گڈیاں پر وی لگیاں ہویاں اور مچھیاں پر وی لگیاں ہویاں۔ اتھا نی ساری عوام مصروف ہے کنکاں پوڑنے وچ، کیونکہ انہاں نیاں کنکاں ڈبی رہیاں منگلا ڈیم وچ۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت فیر حاضر ہاں جی کا نویں ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی منگلا ڈیم نے ایریا وچ۔ اتھا میں پچھلے دناں چ ویڈیو بنائی گیا ہاں ریتو نیاں وی اور اس توں بعد کنکاں نیاں وی۔ ہن نہ اتھا سین ہے ریتو نے تے نہ ہی سین ہے کنکاں نے، کیونکہ دونوں کم اتھا ہویا ہوا بند۔ تے اس ویلے میں موجود ہاں جی انکر نے مقام پر۔ انکر جی ساں پتہ ہی ہے کہ سونا اتھوں نکلی رہیا سی تے بڑا سوہنا اور پیارا سونا نکلی رہیا سی۔ تے سونا کڈنے نا کم اتھا ہوئی گیا بند۔ باقی اتھا سائیڈاں ساں کی ریتو نے سٹاک نظر آئی رہے، اس ویلے کافی زیادہ اتھا سٹاک لگے ہوئے۔ اے انہاں پاپیاں اتھا سٹاک لائے ہوئے جیڑے اتھا ارد گرد رہے یا جنہاں ریت زیادہ کڈنی سی، انہاں اتھوں تے ڈیماں چوں کڈی آندی ہے ریت۔ اتھا انہاں سٹاک لائے سن تے اے ریت وی انہاں نی ہن خطرے وچ ہے جیڑی ڈیماں نے کول ہے، کیونکہ منگلا ڈیم نا پانی بڑی تیزی نال اپر چڑھی رہیا۔ اے ایریا سارا کنکاں آلا ایریا ہے، تے ادھر ساں اگے جاؤ نا تے ریت جیڑی نکلی رہی سی نا، او ادھروں نکلی رہی سی۔ انہاں پاپیاں نیاں ہن لگیاں ہوئیاں اتھا دوڑاں۔ اج کل جیڑیاں ٹریکٹراں نیاں ٹرالیاں جائی رہیاں نا، او اتھوں سٹاکاں پروں ریت او کھڑی رہے۔ کیاں کہ نیچوں تے ریت بند ہوئی گیا، پانی بڑی تیزی نال اپر آئی رہیا۔ جتھوں او ریت کڈی رہے سن تے او ڈھائیاں تے ڈبی گیاں۔ اے ہن پاپے جائی رہے ریت لدائی کری تے۔ جائی رہے او؟ ٹھیک ہوئی گیا جی۔ اے ماشاءاللہ پاپے جائی رہے، ریت نی لدائی کری تے سونا لدی دا۔ تے سونا اتھا جا لدیا جائی رہیا، او تے بکلے نال لدیا جائی رہیا۔ انہاں پاپیاں لدیا جی آپو۔ تے جس راستیوں اے کھڑنے نا ٹریکٹر ٹرالیاں، تے اس راستے نی وی تباہی نکلتی وی ہے۔ دھوڑ کھکل اتنی ہے نا اتھا کہ بندہ اتھا وچ جائے نا تے پورا نا پورا وچ کھبی جانا ہے۔ اگر پیر ہی رکھے نا دھوڑ کھکل اتنی اڈنی نا کہ سوچو وی نہ آ۔ تے جے اتھا ٹریکٹر ٹرالی آئی جا تا فیر میں آخنا حالات اس نے برے ہی ہونے۔ اے ساں چیک کری کنو کتنی زیادہ اتھا دھوڑ اڈنی ہے۔ فٹ فٹ تے اتھا دھوڑ ہے۔ اے تے جے پکی جگہ پر ہے۔ تے جے اتھا اگے آئی جانا تے فیر پورے پورے سائیں کھبی جانے ہو۔ ہن ظاہر اساں اپنے آپ کی دھوڑ سوں تے بچانا کونی ہے۔ اساں تساں کی سین چیک کرانے، اس واسطے اساں کی پانی چ وی جانا پیسی ہے، خشکی وچ جانا پیسی ہے، دھوڑ کھکل وچ جانا پیسی ہے۔ فیر ایہ جے سین ہوسن ہے۔ نیچے پاپے لگے ہوئے دے دنا دن، ریت نی لوڈنگ کری رہے، ظاہر انہاں ایہ ریت بچانی، اگر بچاسن نا اور کجھ دیہاڑیاں چ اے ریت منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ہوسی ہے۔ ایہ گل ہے استاد جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ خیریت جی۔ کیا ناں ہے؟ اسرار۔ کیڑی جگہ سوں؟ پاروں۔ پار سوں؟ ہاں جی۔ پار کیڑے علاقے نے؟ کلر سیداں۔ کلر سیداں سوں۔ ہاں جی۔ تے ریت کتھے جا کھڑی رہے؟ ریت سیاکھ کھڑنے ہوئے۔ سیاکھ کھڑنے ہوئے۔ تے کتنے دیہاڑے ہوئی گئے ریت بند ہوئی وی ہے؟ ریت جی ہوئی گئے 10، 15 دیہاڑے۔ 10، 15 دیہاڑے ہوئی گئے؟ ہاں۔ پانی کی بہت تیزی نال نہیں اپر چڑھی رہیا؟ تیزی نال۔ جیڑی سپیڈ پانی مارے ہلے کنکاں وچے جاسن۔ وچے جاسن۔ ادھی جاسن، ادھی بچی جاسن۔ نیچے آلیاں؟ ہاں۔ ظاہر عوام چھوڑنی دینی، انہاں نے کٹائی تے کرسی ہے۔ ہاں، لگی عوام دوڑ دوڑ لگی جی۔ تے سیاکھ کیا صورت حال ہے؟ سیاکھ وی ادھر ہی رولا دسیا نہیں۔ کنکاں جا باہریاں یا وچیاں؟ نہ نہ جی، وچ کٹائی ہے گی ادھر، ادھر رولا دسیا، ادھر کٹائی ہے گی۔ نہ، جیڑیاں ڈیماں نے نیڑا ہیاں؟ ادھر چھکی ہے گئی۔ چھکی گئے؟ ہاں، چھکی گئی۔ تے ہن ریت ہوئی رہی ہے؟ ہاں، ریت ہوئی رہی ہے۔ کیا وجہ؟ بس جی، کیا کریے، دیہاڑ لانی نا۔ کہنا اے وی ریت کڈی کے نا ٹائم اے نہ ہوئے، راتی اچھا ہوئے تے ترنی ہوئے۔ ہاں، بالکل۔ کتنیاں ٹرالیاں ڈھوئیاں نے اج اس ویلے؟ اج چھ ٹرالی ہے جی۔ چھ ٹرالی ہے؟ ہاں جی۔ کتنیاں دیہاڑیاں سٹاک ساں نا مکسی اتھے؟ اے لگسن 15 دیہاڑی۔ 15 دیہاڑی لگی جاسن۔ کتنیاں ٹرالی ہوسی ہے؟ اے تھی ہے جی 40، 45۔ 40، 45۔ روزانہ کتنیاں؟ پنج چھ ہی نکلنیاں؟ چھ۔ اے ہن آخری پھیرا ہے؟ آخری پھیرا جی۔ راتی کون کڈنے ہو؟ راتی نہیں جی۔ اتھا بکلین لگی ہونی سی، بکلین نال وی لوڈ کرنے سن نا؟ وہ چلے گئے جی۔ او چلے گئے؟ او ماڑے آلے ادھر گئے سن، جڑیاں ملو کول ہو گیاں۔ ہاں، پانی چڑھی گیا نا وہاں۔ جی۔ پانی وچ چلے گئے۔ چلو، اے اجا کافی دور ہے، اتھا ٹائم لگی جاسی ہے کافی۔ ہاں جی۔ مہینہ تے لگی جاسی اتھا پہنچنیاں۔ ہاں، مہینہ لگی جاسی۔ اساں کڈو ریت، اے لدی کنو، اے نہ ہوئے تساں آخو میں گلاں ہی لائی رکھیا، ڈیم ادھر چڑھی گیا۔ اتھا ریتو نے سٹاک نے سٹاک پئے وے جی۔ جدھر تساں تکسو نا، ہر طرف تساں کی ریت ہی ریت نظر ایسی ہے۔ اے اس ویلے انہاں سٹی سی ہے باہر کہ اے ریت اتھا سیو ہے۔ ہن جس سپیڈ نال پانی چڑھی رہیا نا، اے ریت وی خطرے وچ ہے۔ ٹرالیاں نے ٹرالیاں اتھا آئیاں وا، ریت لوڈنگ کری رہے۔ اے تاں صرف سٹارٹنگ پوائنٹ۔ ہن اساں موٹر سائیکل کک مارساں، اتھوں اگے جلساں تاں فر تساں کی اگے نی صورت حال چیک کرانے۔ اس ویلے میں منگلا ڈیم نے پانیاں نے بالکل کول ہاں۔ منگلا ڈیم نا پانی بڑی تیزی نال چڑھی تے اپر جائی رہیا۔ پچھلے دیہاڑی میں اتھا آیا ساں، اے پانی نالیاں وچ سی اے، تاں اج اے پانی میداناں وچ پہنچی گیا۔ او پار دندی آ، اتھا راستہ سی تاں پار اتھا لگے سن ٹریکٹر۔ اتھوں او کڈی رہے سن ریت۔ اس تو جڑی پچھلی میں ویڈیو آیا ساں نا، اے ڈیماں وچ جڑیاں تساں کی ڈھیریاں نظر آئی رہیاں نا، اتھا سی اے راستہ۔ او بیک سائیڈ پر ٹرک تے بکلین جائی رہی ہے۔ ریت انہاں اتھوں چائی ہے۔ او پار ڈھیری سی، اتھوں اے ہن لدی تے جائی رہے جی اگے۔ اتھا عوام نیاں لگیاں واں دوڑاں، خاص کری تے سونا کڈنے آلی عوام نیاں۔ اے پار اساں چیک کرنے، اوس اتھے ٹرالیاں لگیاں واں، ریت بھری رہیاں۔ اتھے وی اے بکلین جائی رہی ہے، مشین جائی رہی ہے، ٹرک کی لوڈ کری۔ تے اتھا انہاں جڑیاں ٹرالیاں رہی گیاں ریتو نیاں، او صرف اے دخ رہی گیاں۔ اک دو دیہاڑیاں وچ اے وی ریت پانیاں نے اندر ہوسی ہے، جس سپیڈ نال اے پانی چڑھی رہیا آ۔ اتھا منجھاں، گائیاں، بکریاں نیاں موجاں آں، او اتھا کری رہیاں چل۔ اتھا وی کنک سی آ، اے کنک انہاں اتھوں کٹائی کری ہوڑی آ۔ انہاں کی پتہ سی آ، اگر اساں اے کنک اتھا چھوڑی گئے ہاں تاں صبح آئے ہاں تاں اے کنک پانیاں نے اندر ہوسی ہے۔ ڈیم نا پانی تاں تساں چیک کرایا، ماڑی مرضی آ اس نے اندر اپنے پیر وی دھوئی کناں، کیونکہ میں اپروں آیا نا تاں پیراں نی کوئی صورت حال کونی ہے۔ پیراں پر دھوڑ کھکل اتنی پئی ہوئی ہے نا، پتہ لگا میں وی بھٹے پر گیا ساں اٹاں باہنے واسطے۔ پانی پیر مارنے، چیک کرنے کہ پانی تتا ہے یا ٹھنڈا۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، پانی صحیح یخ ٹھنڈا ہے جی۔ پتہ لگنا کہ برفو نا پانی آئی رہیا۔ اک پیر ماریا، دوسرا وی مارنے آں، کیونکہ نیچے ملی ہے، اے نہ ہوئے ملی اندر اساں لگے جاں۔ پانی گندا بو ہونا پیا، پر پانی صحیح یخ ٹھنڈا آ۔ پتہ تاں ایہہ لگی رہیا کہ پانی برفو نا آئی رہیا۔ اے پیر دھوتا ہے، دوسرے کی تھوڑا دھوئی کنے۔ ہن اتھا تھیا بہنا پینا، اساں کھلتیاں دھوئی رہے ہاں، کیونکہ نیچوں تو پیر دھون گیا، پر اپنی سائیڈ سوں دھوڑ کھکل اسے طرح پئی وی ہے۔ انہاں کی ہن رہن دینے اتھے ہی۔ اساں اس جگہ آئی گئے ہاں جتھے ٹریکٹراں واسطے راستہ بنایا گیا سی اور راستہ ڈیم وچ آئی چکیا ہے۔ اے جتھے پاپا کھلتے ہوئے نا، اتھے ٹرالیاں واسطے ہونا سی راستہ، تے اتھوں ٹرالیاں آلی عوام جانی سی تے او دخ پار ڈیماں نے سینٹر وچ۔ اتھوں جائی تے ریت کڈنے سن تے اس راستے اپر جانے سن۔ اتھا اساں تکیاں سن، ٹرالیاں کھلیاں ہونیاں سن۔ اے ہن جگہ پانیاں نے اندر آئی چکی ہے۔ تے اے ڈیماں وچ تساں کی ڈھیریاں نظر آئی رہیاں سن ریتو نیاں، تے اے ریت وی پانیاں نے اندر ڈبی چکی ہے۔ انہاں کی اتنا نہیں موقع ملیا کہ اے ریت اتھوں چائی تے کنی جان۔ انکر منگلا ڈیم وچ کنکاں ساریاں نیاں ساریاں نیلیاں ہوئیاں۔ اتھا اجا کنکاں نی کٹائی شروع نہیں ہوئی ہے۔ اتھا اجا کسا ہتھ وی نہیں رکھیا ہے۔ اے ہتھ اسا دے ٹکسی ہے اتھا، جسا منگلا ڈیم نا پانی اتھا بالکل نال ہوسی ہے یا اس نے اندر داخل ہوسی ہے۔ انکر منگلا ڈیم وچ پانی بڑی تیزی نال اپر چڑھی رہیا۔ کنکاں کی اس نے وچوں بڑا خطرہ ہے۔ اگر پانیاں نی سپیڈ اسے طرح رہی نا، تاں اے کنکاں منگلا ڈیم نے پانیاں وچ ڈبی جاسن ہے۔ عوام کی اتنا موقع نہیں لگن گیا اے کنکاں او کڈی سکن ہے یا اس نی کٹائی کری سکن ہے، کیونکہ اے منگلا ڈیم نا پانی بڑی سپیڈ نال اپر چڑھی رہیا۔ دیہاڑی اتھا ہونا تاں راتی اتھا اپر ہونا ہے۔ تاں آخر پر ایہا ہوسی ہے کہ عوام کی اے کنکاں اتھا چھوڑنیاں پیسن ہے اور اپنیاں جاناں بچانیاں پیسن ہے۔ اگر اتھا منگلا ڈیم نا پانی فل لیول تکر پہنچی جا، او اپر ساں کی دندیاں نظر اچھنیاں ہوسن ہے، اتھا تکر اے منگلا ڈیم نا پانی جانا ہے۔ اجے تا منگلا ڈیم نا پانی اتھا نالیاں وچ ہے، میداناں وچ ہن داخل ہونا شروع ہویا۔ اے اونچے میدان، اتھے اجے تے منگلا ڈیم نا پانی نہیں پہنچیا۔ جتھا مندرے میدان سن نا، او اس پورا علاقہ پانیاں نال کور کری اڑیا۔ اے دا پار ساں کی گراں نظر اچھنا ہوسی ہے، اے پار ہے جی جبر نا علاقہ، گاؤں ہل بگام۔ 40، 50 گھر ہوسن ہے، پر ماشاءاللہ فل دیسی ماحول ہے۔ پار ساں تکنے ہوسو ہے، کنکاں نے سینٹر وچ انہاں تمبو وی لائے ہوئے۔ اے یا مچھیاں آلے پاپے تے یا فر کنکاں آلے پاپے، جیہڑے اتھے بیٹھے ہوئے نگرانی کری رہے کنکاں نی۔ کہ اے کنکاں اگر ڈیم وچ اچھنیاں تاں انہیں پتہ ہویا تاں او ٹیماں نال کٹائی شروع کری کنن نا۔ عوام وی جائی رہی ہے، بیڑے وچ اپنا موٹر سائیکل رکھی تے پار بگام آلی سائیڈ۔ اے پاپے اتھے آئے ہوئے سن ساڑے علاقے وچ مزدوری کرنے واسطے۔ ہن ظاہر ہے شام نا ٹائم ہونا پیا، انہاں اپنے گھراں وچ جانا، موٹر سائیکل وی انہاں لوڈنگ کیتی ہے تاں جائی رہے جی پار۔ رات اتھے رہسن، فیملی کی ٹائم دیسن، تاں صبح دوبارہ ادھر رار آئی جاسن مچھوے بیئی تے۔ منگلا ڈیم نا پانی بڑی تیزی نال اپر چڑھی رہیا ہے۔ اتھا عوام نیاں لگیاں ہوئیاں دوڑاں۔ او موٹر سائیکلاں پر وی لگیاں ہوئیاں، ٹریکٹراں پر وی لگیاں ہوئیاں، گڈیاں پر وی لگیاں ہوئیاں اور مچھیاں پر وی لگیاں ہوئیاں۔ اتھا نی ساری عوام مصروف ہے کنکاں پوڑنے وچ، کیاں کہ انہاں نیاں کنکاں ڈبی رہیاں منگلا ڈیم وچ۔ تاں او اپنیاں کنکاں ہن نہ پوڑسن تاں کیہڑے ویلے پوڑسن؟ انہاں دا ڈبنے سوں بعد تاں پوڑنیاں تاں ہے کونیاں۔ کنکاں دا ڈبنے سوں پہلوں ہی پوڑیاں جئی سکنیاں ہیاں۔ اگر بعد ہی پوڑسن نا کنکاں، تاں فر آپو ہی ڈبسن ہے۔ فر اس نے ذمہ دار اساں نہ ہونگے۔ کہ اساں کی پتہ کونی سی، اساں کی کسے بایا کونی سی ہے۔ میں ٹیمے نال بانا، نے کنکاں نی کٹائی کری کنو ہے۔ اے ہے کنکاں ساریاں اتھا ڈبڑیاں ہون ہے، تاں تساں فر پچھا دوڑنے ہو ہے۔ تاں اتھا کنکاں ساریاں نیاں ساریاں ہی لیٹ ہیاں، تقریباً انہاں کی 20، 25 دیہاڑے چاہینے پکنے واسطے۔ تاں تقریباً عوام کول ہفتہ آ انہاں کنکاں کی میرے وچ کھڑا کرنے نا۔ اگر ہفتے سوں اپر جاسن نا، تاں اے ظاہر کنکاں ڈیم نے پانیاں نے اندر ضرور ہی ہوسن ہے۔ اے کنکاں ساریاں نی ساریاں نیلیاں ہیاں۔ اس اپرے ایریے اچ کوئی اساں کی تھوڑیاں بہتیاں پکیاں ہوئیاں نظر اچھنیاں ہیاں، او وی بٹیاں آلیاں باڑیاں ہیاں اور ٹریکٹر نال رڑیاں ہوئیاں، پانیاں سوں دور ہیاں، اس وجہ سوں او جلدی پکی جاسن۔ باقی اے کنکاں تے نیلیاں ہیاں، انہاں نی تقریباً 20 سوں 25 دیہاڑے چاہینے، فر جائی تاں اے کنکاں پکسن ہے، تیار ہوسن ہے۔ اور انہاں نی کٹائی شروع ہوسی ہے۔ پر اے کنکاں زیادہ خطرے چ ہیاں۔ انہاں کی اتنے دیہاڑے نہ دتے جان، اگر دیسن نا تاں فر ظاہر ہے اے کنکاں پانیاں نے اندر پکیاں ہوسن۔ تاں اتھا اے ڈیم وچ کنکاں ماشاءاللہ بہت ہی پیاریاں لگیاں واں۔ قد کاٹھ وی انہاں نا چنگا ہے، جوں سوں پاک کنکاں ہیاں، سٹا وی انہاں نا ماشاءاللہ اچھا ہے، اور اس نے اندر بیں وی اچھا ہوسی ہے۔ تاں کنک صحیح گھنی ہے، کوئی اس نے اندر ساں کی خالی جگہ نظر نہ آئی رہی ہوسی ہے۔ جدھر جدھر ساں مرضی آ پھری جاؤ نا، ہر جگہ کنکے سوں پروئی وی ہے، اس نے وچ کوئی خالی جگہ کونی ہے۔ تاں جس نی اے کنک ہے نا، ماشاءاللہ بڑی سوہنی لگی ہوئی ہے۔ تاں اساں ایہہ آکھساں کہ پانی چڑھنے سوں پہلوں اس کنکے نی کٹائی ہوئی جائے، کیاں کہ اس کنکے تکی نا مہاڑا دل خوش ہوئی گیا۔ تاں اگر اے کنک ضائع ہوئی گئی نا، تاں میکی دکھ بڑا ہوسی ہے۔ ظاہر ہے جس نی کنک ہے، اسی تے کئی گنا زیادہ دکھ ہوسی ہے۔ اے تاں مہاڑی کنک وی کونی ہے، تاں اتنا می دکھ ہوئی رہیا۔ تاں جس نی کنک ہوسی ہے، فر ذرا سوچو ہے اسی کتنا دکھ ہوسی ہے۔ اسے باڑی لیتی وی ہے، کنک وی راہی ہے، بیج نا خرچہ وی کیتا ہے اس۔ خرچے اتنے کری تے وی اگر اسی کی اس کنک نے دانے نہ ملن، تاں اے زیادتی وی ہوسی ہے اور بہت ہی زیادہ افسوس آلی گل وی ہوسی ہے۔ علاقہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے جی۔ اے پار ہے چھترو، اس سائیڈ ہے انکر، او پار ہے بلتھی، تے اے پار ہے جی ہل بگام۔ تے کمالپور، کمالپور نا جڑا ایریا ہے نا، او اس سائیڈ ہے۔ او ساں بلتھی جاؤ نا، تاں ادھر ساں نظر ایسی ہے، تاں اس سائیڈ ہل بگام ہی ہے۔ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ اتھا منگلا ڈیم وچ رونقاں لگیاں رہنیاں ہیاں۔ ڈیم چڑھے تاں وی رونقاں، تے ڈیم لہے تے تاں وی رونقاں۔ ڈیم چڑھیا ہویا تے اتھے شکار آلی عوام آئی جانی ہے، مچھیاں شچھیاں پونی ہے۔ تے ڈیم لتھا ہویا نا، تے اتھے سونا کڈنے آلی عوام نا رش ہونا ہے جی۔ پرندے آئی رہے جی ڈیم نے کنارے چل کرنے واسطے، انجوائے کرنے واسطے۔ اس جگہ کھلی تے میں ایک گل نوٹ کیتی ہے، ڈیم سوں پار وی کنکاں نیلیاں ہیاں، تے ڈیم سوں رار وی کنکاں نیلیاں ہیاں۔ مین کہ دو سائیڈاں آلی عوام انتظار اچ ہی ہے کہ ساڑیاں کنکاں پکن ہے تاں اساں کٹائی کری کناں ڈیم چڑھنے سوں پہلو پہلو۔ اے نہ ہوئے راتی ستے ہواں تاں ڈیم چڑھی جائے، کنکاں وچ پھری جائے۔ تاں صبح اساں جسا باڑیاں چ اچھاں نا تاں پتہ لگا کہ پانی اپنا کم کری گیا۔ تاں جسا او کم کری جاسی آ تاں فر پچھتانے نا فائدہ کیا ہوسی ہے کہ اگر اساں پہلو کچھ نہیں کیتا ہے تاں۔ اپنیاں کنکاں پر نظر رکھو ہے، روز اتھا چکر لاؤ ہے، چیک کرو ہے کہ پانی کس سپیڈ نال چڑھی رہیا۔ تاں فر تساں اپنا کم وی اسا سپیڈ نال کرو ہے، انہاں کنکاں نی کٹائی کرو ہے تاں انہاں کی بچاؤ ہے پانیاں سوں۔ اور ٹیمے نال اس کنک نی کٹائی کری تاں اسی گھنی جاؤ ہے۔ اور جئی تاں آرام سکون نال اسی سکاؤ ہے۔ بئی تاں پورا سال کھاؤ ہے اور عوام کی بیچی نا تاں پیسے کماؤ ہے۔ تاں باقی ریت کڈنے آلی عوام وی پریشان ہے کہ انہاں نی ریت ہی راتوں رات پانیاں نے اندر نہ آئی جا۔ انہاں نیاں وی دوڑاں لگیاں وا، او وی ریت نی لدائی کری رہے، اسی ڈھوئی رہے۔ ڈیم نے کول کال جتنی وی ریت آ سی نا، او تقریباً آلموسٹ ہی ڈھون گئی ہے، لدن گئی ہے۔ اس ایریا وچ ٹرالیاں اکیاں دکیاں پیاں وا۔ اکثریت ریت او دا اپر ہے، اتھے منگلا ڈیم نا پانی پہنچنے تک مہینہ لگی جاسی ہے۔ او تاں ریت سیو وی ہے، عوام لگی وی ہے اس ریت کی ڈھوئی کھڑی رہی ہے۔ او ریت لدی رہے، تاں عوام کھڑی وی رہی ہے آرام سکون نال۔ باقی ماشاءاللہ شام نے ٹائم نا اتھا ویو جڑا ہے جو او بہت ہی خوبصورت ہے اور پیارا ہے۔ دل ایہا کرنا کہ بندہ اتھے ہی ٹکا رہیا۔ پر اساں اتھوں جانا ہے، کیاں کہ اتھا رہ نہیں ہونا ساڑے کولوں۔ اتھا بندہ اوہے رہ سکنا ہے جا روز اتھا اچھنا ہے یا جڑا رہنا ہی منگلا ڈیم وچ ہے۔ اساں کول تاں اتھا نہیں رہن ہونا ہے۔ اساں ہن جلساں گھر، اج تساں ویڈیو تکی ہے۔ اے ویڈیو جڑی ہے سی نا جی، اے منگلا ڈیم نا پانی جا تیزی نال اپر چڑھی رہنا، اس نال سی ہے۔ ریت آلی عوام وی خطرے وچ ہے اور کنکاں نی عوام وی خطرے وچ ہے۔ تاں عوام کی میں ایہہ آکھساں کہ ٹیمے ساں اپنی کنکاں وی سنبھالی کنو ہے تاں ریت وی سنبھالی کنو ہے۔ کیاں کہ اس منگلا ڈیم نے پانیاں کوئی پتہ کونی ہے، کسا ٹیم وی کنکے وچ بڑی سکنا تاں ریتا وچ بڑی سکنا۔ کیاں کہ میں ہفتہ پہلو آیا سا نا، تاں اے منگلا ڈیم نا پانی دسنا وی کونی سی آ، تا ہن ساں تکو نا پورے علاقے وچ پھیلی گیا۔ تے اے نہ ہوئے تساں وی اسے طرح ستے رہو ہے، تے اے منگلا ڈیم نا پانی کنکاں وچ پھری جائے۔ تے فر تساں کی گمانڈی بانے ہون ہے کہ تساں نی کنکاں وچ پانی آئی گیا۔ تے فر تساں سرے پر ہتھ رکھے ہون ہے کہ اے ساڑے نال کیا ہوئی گیا ہے۔ سو جاگو ہے، روز اتھا منگلا ڈیم وچ اچھو ہے، اپنی کنکاں اور ریتاں نی دیکھ بھال کرو ہے، انہاں نی نگرانی کرو ہے۔ اور تساں چیک کرو ہے کہ تساں نی کنک اور ریت سیو ہے یا کونی ہے۔ اگر سیو کونی ہے سمجھنے، تے فر اپنا ٹریکٹر ٹرالی کنی اچھو ہے، تے اس کنک وچ ہی کھڑو، تے اور ریت وچ ہی کھڑو۔ تے باقی اج نی ساں ویڈیو تکی ہوسی ہے، یقیناً ساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اگر اج نی ویڈیو دے دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی آ تے معاف کریا، تے بہت جلد ساں نی خدمت ایک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔